ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⴼⵍⵍⴰⵡⵏ ⴷ ⴱⵔⵔⴽⴰⵜ ⵖ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ. ⵖ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵔⴰⴷ ⵏⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⴰⵎⵉⵔ ⵍⵎⵓⵎⵉⵏⵉⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⴹⵉⵚ, ⴰⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ, ⵉⵙⴱⵔⵔⴽ ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵖ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⵓⵏⵚⵉⴱ ⵍⵍⵉ ⵢⵓⵣⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵙ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ. ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⴰⴷ ⵎⵉ ⵉⵣⵡⴰⵔ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵉⴹⵓⵍⵏ ⵙ ⵍⵎⵉⵣⴰⵏⵉⵢⴰ ⴷⵔⵉⵙ ⵍⴰⵣⴰⵎⵉ ⵍⵉⴷⵔⵉⵙⵉ, ⵉⴳⴰ ⵖ ⵙⵙⴰⴷⴰ ⵣⴰⴽⵉⵢⴰ ⵍⵎⵉⴷⴰⵡⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵢⴰⵜ ⵖ ⵜⵎⵙⴽⴰⵔⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⴹⵓⵍⵏⵉⵏ ⵙ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵍⵓⵎⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵖ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ, ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⴼⵏⵉⴷ ⵍⵡⴰⵍⵉ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵜⴰⴷⵍⴰ ⴰⵣⵉⵍⴰⵍ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵄⴰⵎⵍ ⵏ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ, ⴷ ⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⴱⴰⵃⵎⴰⵏⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵖ ⵜⵎⵚⵕⴰⵢ ⵏ ⵍⵎⵃⴽⴰⵎⴰ ⵏ ⵏⵏⴰⵇⴹ, ⴷ ⵍⴽⵓⵍⵓⵏⵉⵍ ⴰⵃⵎⴷ ⵎⵔⵣⵓⵇⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵖ ⵓⵛⴱⴰⵔ ⵡⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹ ⵏ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵏ ⵉⵙⴰⵢⵍⴰⵍⵏ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ, ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵜⵓⴼⵉⵇ ⵎⵓⵍⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⴹⵓⵍⵏ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵖ ⴷⴷⵉⵡⴰⵏ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ. ⴷ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵍⴰⵡⵇⴰⴼ ⴷ ⵍⵓⵎⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⴰⵃⵎⴷ ⵜⵜⵓⴼⵉⵇ. ⵖ ⵏⵢⵓⵢⵓⵔⴽ ⵉⴷⵔⴰ ⵓⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵄⴱⴷⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵎⵚⵕⵉⵜ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ. ⴷ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⴷ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵢⵥⵍⵉⵏ ⵉ ⵉⵖⵡⵡⴰⵖⵏ ⴽⵔⵏⵉⵏ ⵉⴱⵕⵕⴰⵏⵉⵢⵏ, ⵉⴼⴰ ⴰⵙⵏ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵎⴰⵇⵇⵍ ⵉⵣⵓⵣⵏ ⴼ ⵜⵎⵣⴰⵍⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵉ ⵓⵙⴷⵓⵙ ⵏ ⵙⵙⵎⴰⵃⵜ ⴷ ⵓⵏⴼⵉⵀⵎ ⵏⴳⵔ ⵍⴰⴷⵢⴰⵏ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵄⴱⴷⵍⵀⴰⴷⵉ ⵍⵊⴰⵃⴼⵉ ⵖ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⵏ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵅ ⵢⵉⵔⵙ ⵏ ⵓⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⴳ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴰⵎⴰⴹⴰⵍ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵅ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⵜⴳⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵇⴹⴰ ⵅ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ, ⵓ ⵜⵙⴼⵜⴰⵏ ⴰⵙⴷⵓⵙ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵎⴰⵃ ⴷ ⵓⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵅ ⵜⵓⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ. ⵜⵇⵇⴰⵔ ⵇⴰ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ ⵓ ⴷⵉⵏ ⵛⵉ ⵎⵉⵏ ⵜ ⵉⵙⵎⵙⴰⴳⴰⵔⵏ ⴰⴳ ⴷⴷⵉⵏ. الإرهاب، رغم أنه كان ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ ⵉⵣⴳⵓⵔ ⵢⵓⴽⵜⴰ ⴳⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⵙ ⵎⴰⵏⵉ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⵜⴳⴳⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ, ⵍⴱⴷⴰ ⵇⴰ ⴼⴰⵇⵏ, ⵏⵉⵖ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ. ⵙ ⵜⵉⵏⵏⵉ ⵜⵓⵊⵊⵉ ⴷ ⴰⵢⴰ ⴷ ⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵟⵟⴼ ⵜⴰⵔⴱⵉⵃⵉⵏ ⵉⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵜⵉⵄⴼⴼⴰⵏⵉⵏ. ⵓ ⵍⵃⵎⴷⵓⵍⵉⵍⵍⴰⵀ ⵔⵊⵊⵓ ⵇⴰ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⵎⵍⵉⵃ, ⵎⴰⵛⴰ ⴷⵉⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵢⵓⴼⵉⵏ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴳ ⵜⴰⵔⴱⵉⵃⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ ⴳ ⵉⵎⵓⴽⴰⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ, ⵓ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⵜⵅⵣⵣⴰⵔ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⴷ ⴹⴹⴰⵃⴰⵢⴰ, ⵓ ⴳⴳ ⵢⴰⵔⴰⵏ ⴳ ⵉⵣⵔⴼ ⵉⵏⵊⵎⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⴱⴷⴷ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ. يعني أجهزتنا تفكك عدد من الخلايا التي كان من الممكن أن تقوم بأعمال سيئة جدا. ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵅ ⵔⵎⵣⵉⵢⵢⴰⵜ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ, ⵎⴰⵛⴰ ⵜⵇⵇⴰⵔ ⵇⴰ ⴰⵃⵟⵟⵓ ⵢⴰ ⵡⴰⵃⴷⵙ ⵓ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵡⴹ ⵖⴰ ⵛⵉ ⵏ ⵔⵖⴰⵢⵜ, ⵉⵜⵜⵅⵚⵚⴰ ⴷⵉⵏ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵅⴰⵕⵕⵚ ⴳⵉ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵊⵊⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⴷⴷⴰⵔⵏ ⵎⵍⵉⵃ ⵓ ⵜⵜⵅⴰⵕⵕⵉⵚⵏ ⵛⵉ ⴰⴷ ⵏⵖⵏ ⵛⵉ ⵏ ⵃⴷⴷ ⵏⵏⵖⵏⵉ. ⴰⵏⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴰⵎⴰⴹⴰⵍ ⵉⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵔⵀⵉⵎⵎⴰⵜ ⵉ ⵖⴰⵔⵙ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵓⵇⵟⵟⵓ ⵅ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ ⵉ ⵢⴳⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷⴰ, ⵓ ⵉⵎⵜⴰⵡⴰ ⵅ ⵓⵙⴱⴷⴷⵉ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⵔⴰⵃⵏ ⴰⴷ ⵎⵎⵏⵖⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵏⵖⵏ ⴳⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⴷ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ ⵏⵉⵖ ⴳⵉ ⵛⵉ ⵏ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ. ⵏⵃⴰⵙⵓ ⵏⵖⴰⵎⴰ ⵏⵉⵜ ⵖ ⵏⵢⵓⵢⵓⵔⴽ, ⵎⴱⴰⵔⴽⴰ ⴱⵓⵄⵉⴷⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵍⵡⴰⵣⵉⵔⵜ ⵉⵜⵜⵓⵏⵜⴰⴷⴰⴱⵏ ⵖ ⴷⴰⵔ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ, ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵖ ⵉⵏⵉⵢⴰⴱⵏ ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵍⵍⵉ ⵏⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵏⵢⵓⵢⵓⵔⴽ, ⵜⴷⵔⴰ ⴷ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵊⵎⵓⵄⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏⵉⵏ ⴷ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵎⵙⴽⴰⵔⵏ. ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵜⴷⵔⴰ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⵉⵜⵜⵓⵥⵍⴰⵢ ⵉ ⵜⵎⵣⴰⵍⵜ ⵍⵍⵉ ⵜⵃⵉⵢⵢⵍ ⵜⵎⵜⵜⵉ ⵏ ⵉⵎⵓⵏ ⵉ ⵓⴼⵏⴰ ⵏ ⵓⵜⵄⴷⴷⵓ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⴰⴷ ⵏ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴰⵏⵊⴷⴰⵎ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵉⴳⴰⵏ ⵡⵉⵏ ⵓⵙⵉⵙⵙⵏ ⵅⴼ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⵍⵃⴷⴷ ⵉ ⵓⵄⴷⴷⴱ ⴷ ⵓⵙⵍⴽⴰ. ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎ ⵓⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⴳ ⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵖⵉⵎⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵍⵄⴰⵎⵎⴰ ⵏ ⵜⵊⵎⴰⵄⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ, ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵣⴷⵉ ⴰⵍ ⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓ ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵓⴽⵜⵓⴱⵔ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵃⴰⴹⵕ ⴳ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵙ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⴷ ⵕⵕⴰⵢ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵅⴷⵎ ⵉⵙⵙⵏ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⵍⵃⴷⴷ ⵉ ⵓⵄⴷⴷⴱ ⴷ ⵓⵙⵍⴽⴰ. كان هناك اقتراحات مغربية مهمة. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ ⵅⴼ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⴷ ⵕⵕⴰⵢ. ⵙⴳ ⵉⵏⴳⵔ ⵏ ⵉⴷ ⵕⵕⴰⵢ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵢⵉⵊⵊ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⵉⵜⵜⵅⵜⴰⵔⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ ⴳ ⵜⵢⴰ ⵏ ⵓⴱⴷⴷⴰⴷ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵓⵄⴷⴷⴱ ⴷ ⵓⵙⵍⴽⴰ. ⴰⵎⵛⵉⵙ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⴳⵏ ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵙⵙⵏ ⵙ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵢⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⵍⵃⴷⴷ ⵉ ⵓⵙⵍⴽⴰ ⴷ ⵓⵄⴷⴷⴱ, ⵉⴳ ⵡⴰⵍⴰ ⴰⴱⴷⴷⴰⴷ ⵉ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⴰⵎⵓⵏⵜ ⴷⵉⴽⵙ. إقليمية على المستوى القاري، على المستوى الجهوي. ⴳ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵉⴼⵜⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵅⴼ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⴰⴱⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵉⴳⴰ ⵍⵙⴰⵙ ⵉ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵢⴰⴷ. ⵉⴼⵜⴰ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⴳⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⵙⵉⵙⵙⵏ ⴷ ⵓⴷⵔⵔⴱ, ⴷⴰⵀⴰ ⴷ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴷⵉⴽⵙ ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵅⴼ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵙ ⵎⵉ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⵍⵃⴷⴷ ⵉ ⵓⵜⵄⴷⴷⴰ ⵏⵖⴷ ⵜⵜⵄⴷⵉⴱ. ⴷ ⵙ ⵍⵎⵏⴰⵙⴱⵜ ⵏ ⵓⴽⵜⵓⵢ ⵏ 30 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵅⴼ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⵍⵃⴷⴷ ⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⴰⴷ, ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵛⵉⵍⵉ ⴷ ⴷⴷⴰⵏⵎⴰⵔⴽ ⴷ ⵖⴰⵏⴰ ⴷ ⴰⵏⴷⵓⵏⵉⵙⵢⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵉⵏⴳⵔⴰⵙⵏ, ⵏⵏⵓⵔⵣⵏ ⴰⴷ ⵢⴰⵎⵓ ⵢⵉⵊⵊ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵙⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴳ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵢⴰⴷ. ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⴷⴰⵖ ⵖ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵜⵎⵛⵓⵛⴽⴰ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵜⵖⴷⵎⵜ ⴷ ⵜⵉⵔⵍⵍⵉ ⴷ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 37 ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵛⵖⵍⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵡⵏⵙⵉⵜ ⵏ ⵜⴰⵖⴰⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⴼ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵏⵡⴰⴼⵇⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⴷ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ. ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙⵏ ⵉⴳⴰ ⵜ ⵓⴱⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵏⴷⵏⵜ ⵜⵅⵜⵓⵔⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏⵜ. ⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⴰⵃⵊⵓⴱⵉ. ⴰⵎⵙⴰⵙⴰ ⵢⴰⴷ ⵅⴼ ⵜⵜⵓⵙⵔⵙⵏⵜ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⵍ ⴷ ⵜⵍⵉⵍⵍⵉ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵜⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵉⵏ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵉⵎⵓⵔ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵔⵙ ⵉⵥⵓⵕⴰⵏ ⵏ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵉⵏⴳⵔⴰⵙⵏ. 2 ⵏ ⵍⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⴷⴷⵔⵀⵎ ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵓⵙⵄⵔⵔⵎ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵅⵜⴰⵔⵏ. تم تشكيل لجنة استندت إلى معايير موضوعية في اختيار هذه ⵜⵜⵡⴰⴳ ⵢⵓⵜ ⵍⵍⴰⵊⵏⴰ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⵍⵎⵄⴰⵢⵉⵔ ⵉⵜⵎⵔⴰⵏ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵅⵜⴰⵔ ⵜⵉⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴰⴷ. ⴷ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⵔⵙ ⵏ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵅⴼ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵢⴰⴷ ⵏ ⵛⵛⵓⵔⴽⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵢⵓⵛ ⵉ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ. تزويد هذه الجمعيات ببعض التمويلات. 37 ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴳ ⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵜⴰⴼⴷ ⵙⴳ ⵓⵙⵄⵔⵔⵎ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⵏⴳⵔ ⵏ 92 ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵙⵔⵙⵏⵜ 90 ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ. ⵉⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵉⵎⵓⵔ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷ ⵓⵄⴷⴷⵓⵍ ⵏ ⵍⵎⵏⴹⵓⵎⴰ ⵏ ⵍⵇⴰⴹⴰ ⴷ ⵓⴽⵓⵙ ⵏ ⵜⵜⵄⴷⵉⴱ ⴷ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵉⴳⵔ ⴰⴷ. ضمن هاد البرنامج غادي نشتغلو على بالأساس ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵓⵣⴷⵉ ⴰⴷ ⵏⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵏⵅⴷⵎ ⵅⴼ ⵜⵔⵙⴰⵍ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵙⴳ ⵜⵜⵄⴷⵉⴱ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵜⵉⵔⵙⴰⵍ ⵅⴼ ⵉⵙⵙⵉⵡⵍ ⵍⴱⵕⵓⵟⵓⴽⵓⵍ ⵍⵉⵅⵜⵉⵢⴰⵔⵉ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵜⴰⵏⵇⵇⵉⴹⵜ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵙⴳ ⵜⵜⵄⴷⵉⴱ. نركز على الآلية الوطنية المستقلة للوقاية من التعذيب. ⴰⵥⵟⵟⴰ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵖ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵓⵛⴽⴰⵏⵉⵏ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏⵜ ⵎⵏ ⴷⴷⴰⵄⵎ ⵍⵍⵉ ⵜⴼⴰ ⵡⵉⵣⴰⵔⴰⵜ ⵍⵄⴰⴷⵍ ⴷ ⵍⵃⵓⵔⵔⵉⵢⴰⵜ ⵉ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ. ⴱⵉⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵍ ⴰⵥⵟⵟⴰ ⵜⴼⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⵉⴳⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵜⵙⴷⵓⵙ ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ, ⵅⴰⵚⵚⴰⵜⴰⵏ ⴰⵢⵢⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⵥⵟⵟⴰ, ⵖ ⵍⵊⴰⵏⵉⴱ ⵏ ⵍⵃⵓⵇⵓⵇ ⴷ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ. ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳ ⴰⵙ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵢⴰⴷ, ⵜⵛⵏⵛⵉ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵍⵄⴷⵍ ⴷ ⵜⵍⵉⵍⵍⵉ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵢⵓⵜ ⵍⵍⴰⵊⵏⴰ ⵉⴷ ⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⴹⴼⴰⵕ ⴰⵙⵏⵢⵓⴹⵓ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵢⴰⴷ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵉⵏ ⵅⴼ ⵓⵛⵏⵛⵉ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⵙⴳ ⵓⵙⵄⵔⵎ, ⵕⴰⵄⴰⵏ ⵉⵙ ⵡⵇⵇⵕⴰⵏⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵉⴳⵣⵓⵎⵏ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵢⴰⴷ. ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰ ⵜⴰⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵜ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵜⴳⴰ ⴰⵔ ⵜⵎⵉⵜ ⵜⵉⵣⵉ ⴰⴷ ⵜⴰⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵉ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵟⵟⴼⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⵙ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵉⵎⵣⵡⴰⴳ ⵏ ⵜⴼⵔⵉⵇⵜ ⴷ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵜⵙⴽⵔ ⵖ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⵢⴰⴷ, ⵜⴼⴽⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⵇⵡⴰⵎ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵉ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵓⵜⴰ ⵜⵓⵊⵉⵡⵉⵏ, ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵓⴳⴳⴰ ⴼ ⵜⵎⵙⵍⵜ ⴰⴷ ⵖ ⵉⵙⵉⵡⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵄⴷⴷⵉ ⴱⵓⵄⵔⴼⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵉⵎⵙⴽⴰⵔⵏ ⵏ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰ ⵏⴱⴷⵔ. ⴷⴰ ⵏⵜⵄⴷⴷⴰⵍ ⵉ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵓ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⵖⵔⵏ. ⵉⵍⵍⴰ ⵛⵃⴰⵍ ⵎⵏ ⵓⵏⵏⴰ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏ ⴷⵖⵉ ⵉⴷⴷⴰ ⵙ ⵍⵎⴷⵕⴰⵙⴰ, ⵏⴱⴷⴷⴰ ⴷⵉⵙ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵉⴽⵛⵎ ⵙ ⵍⵎⴷⵕⴰⵙⴰ, ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵏⴱⴷⴷⴰ ⴷⵉⵙ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵉⴷⴷⴰ ⵙ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵉⵍⵉ ⵍⴽⵜⵓⴱⴰ. ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⴳ ⵍⵎⵓⵏⴹⴹⴰⵎⴰ ⴽⵓ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⴰ ⴰⵙⵏ ⵏⴰⴽⴽⴰ ⵍⴽⵜⵓⴱⴰ ⵉ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵖⵔⵏ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⴰⵢⴷ ⴷ ⵉⴳⴰ ⵍⵉⵏⴷⵉⵎⴰⵊ. ⵓⵔ ⵏⵇⵇⵉⵎⵉ ⵖⴰⵙ ⴳ ⵡⴰⵡⴰⵍ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⴽ ⵜⴰⵡⵔⵉⵇⵜ ⵓⵔ ⴰⵙ ⵏⵙⵖⵔ ⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵏⵙ, ⵍⴰ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⵅⴷⵎ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵡⵉⵣⴰⵔⴰⵜ ⵚⵚⵉⵃⵃⴰ ⴰⴷ ⵜⴽⵍⵍⴼ ⵙ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ, ⵜⵜⵍⵇⵉⵃ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴽⴰ, ⴷ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⴷ ⵡⵉⵣⴰⵔⴰⵜ ⵜⵜⵄⵍⵉⵎ ⴷ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰⵜ ⵢⴰⴹⵏ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵏⵄⴰⵡⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵖⵔⵏ ⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵏⵙⵏ, ⵓⵔ ⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵜⴰⵎⴰ ⵏⵏⵖ ⵖⵓⵔⵏⵖ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵓⵔ ⵉⵇⵇⴰⵔ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵖⵔ. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⴳ ⵍⵎⵓⵏⴹⴹⴰⵎⴰ ⴰⵢⴷ ⵏⵜⴳⴳⴰ ⴽⵓ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴰⵣⵓⵍ, ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⴰⵟⵟⴰⵙ. ⵖ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⴷ ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵖ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ, ⵉⵏⵥⴰⵕⵏ ⵉⵜⵜⵉⵎⴹⴰⵕⵏ ⵍⵍⵉ ⴽⴽⴰⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵉⵜⵜⵔⴳ ⵖ ⵓⵔ ⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⴹⴹⴰⵕⵓⵕⴰⵜ ⵉ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⴷ ⵍⵇⵡⴰⵎ ⵖ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵜⴰⵎⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵜⵔⵓⴷⴰⵏⵜ. ⵍⵃⴱⵉⴱ ⵍⵄⵙⵔⵉ ⴷ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉ ⵔⴰⴷ ⴰⵖ ⴷ ⵙⵙⴰⵥⵏ ⵜⴰⵎⵙⵍⵜ ⴰⴷ. ⵊⴰⵔ ⵜⴰⵔⵓⴷⴰⵏⵜ ⴷ ⵟⴰⵟⴰ, ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⴷⴷⵡⴰⵡⵔ ⴰⴳ ⵉⵏⴹⵓⵕⵕⵜⵏ ⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴰⴽⵉⴷⵙ ⴰⵚⵎⵎⵉⴹ, ⵎⵉⵏ ⵢⵊⵊⵉⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵖⵣⵔⴰⵏ ⵜⵜⵊⵊⴰⵏ ⵜⵉⵅⵙⴰⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⴷ ⵛⵛⵊⵔ ⵏ ⵣⵣⵉⵜⵓⵏ ⴷ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ. ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵄⵎⵎⴰⵔⵙ ⵓⵔ ⴷⴰⵙ ⵄⵇⵉⵍⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⴰⵎⴰⵏ ⵏⵇⴹⵄⵏ ⵅⴰⵏⵖ, ⵜⵉⵙⴱⴱⴰⵍⵉⵏ ⵉⵏⴷⵀ ⵉⵜⵏⵜ ⵓⵏⵥⴰⵕ, ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵏⵇⴹⵄⵏ, ⵛⵛⵊⵔ ⵉⵇⵍⵄ ⵉⵜ ⵓⵏⵥⴰⵕ. والو. كلشي مشاو، ياك الماء ما عندنا شي، الماء ما عندنا شي، عشان تقول من ساعة نقوم تدرك. ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵏ ⵉⵡⴹⵏ ⵖⵔ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵉⵏⴹⵓⵕⵕⵜⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵏ ⵅ ⵜⵅⵙⴰⵔⵉⵏ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⵉ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⴷ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵉⵏⵇⴹⵄⵏ. واحد الكارثة كبيرة، ما عمرها دازت، أنا قلت لك عندي 64 في عمري. ⵜⵓⵏⵜⵉ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵍⴽⴰⵔⵉⵜⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵄⵎⵎⴰⵔⵙ ⵓⵔ ⴷⴰⵙ ⵏⵄⵇⵉⵍ, ⵖⵉⵔ 65 ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙⴰ. ⵄⵎⵎⴰⵔⵙ ⵓⵔ ⵏⵥⵕⵉ ⴰⵏⵥⴰⵕ ⴰⵎ ⵓⵏⵏⵉ ⵜⵉⵏ. الدار اللي عندنا وهو ⵜⵉⵅⵙⴰⵔⵉⵏ ⵖⵔⵏⵖ ⵜⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵉⵏ, ⴰⵎⵣⵡⴰⵔ ⵜⵉⵙⴱⴱⴰⵍⵉⵏ, ⵄⵎⵎⴰⵔⵙ ⵓⵔ ⵏⵜⴹⵕⵏ ⵎⵍⴰ ⵓⵔ ⴱⴷⴷⵏⵜ ⵙⵙⵓⵍⵓⵟⴰⵜ. ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵏⵇⴹⵄⵏ ⵊⴰⵔ ⵉⵏⵉⴼⵏ ⴷ ⵜⵎⵙⴰⵏ. الطريق هذا راه مقطوعة. ⴰⵏⵥⴰⵕ ⵅⵎⵉ ⵉⵜⵉⵍⵉ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵉⵙⵙⵛⴰⵏ ⵍⵄⵉⴱ ⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⴷ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⴷⵉ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵇⵇⵓⵔⵏ ⴷ ⵉⵏⵣⴷⴰⵎⵏ ⵉⵏⵏⵉ ⵓⵎⵉ ⵓⵔ ⴳⴳⵉⵏ ⵍⵃⵙⴰⴱ. ⵏⵎⵎⵓⴷⴷⵓ ⵏⴰⵡⵉ ⵙ ⵎⵉⴷⵍⵜ, ⵣⴷⵉⵜ ⴷ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⴷⵓⵏⴽ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⴼ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⵇⴱⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⴰⵔ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⵜⴰⵢⴰⴼⵓⵜ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ ⴷ ⵉⵃⵕⵚⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ. ⴷ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵜⵉⵡⴹ ⴰⵔ ⵜⵉⵎⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵍⴰⴼ ⵏ ⵍⴰⵟⵏⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵏ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⵙⵉⵛⵓⵀⵏ ⴼ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏ ⵓⵏⵛⴽ ⴰⴷ ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵃⵢⵢⵍ ⵄⴱⴷ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ ⴱⵏ ⵛⵉⵅⵉ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵏⵊⴷⴰⵎ. ⵜⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵎⵖⴰⵏ ⴳ ⵉⵣⴰⵖⴰⵔⵏ ⵏ ⵎⵍⵡⵉⵢⴰ ⵓⵏⵇⵇⵔ. ⵉⵣⴰⵖⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 4000 ⵍⵀⵉⴽⵜⴰⵔ ⴰⴳ ⴳⵉⵙⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⵅⵚⵚⴰ ⵉ ⵏⵏⵓⵄ ⴰⴷ ⵍⵅⵓⴹⵕⵜ. ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵜⵜ ⵙⵎⵓⵏ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵍⴰ ⵜⵜ ⴳⴳⴰⵏ ⴳ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵙⵎⵉⴹ ⵃⵎⴰ ⵓⵔ ⵜⵅⵙⵔ. ⵎⴰⵛⴰ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵜⴳⴳⵓⵜ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ, ⴰⵢⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵢⵓⴷⵊⴰⵏ ⵜⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵉ ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ. ما قدرناش نسوقوا المنتوج ديالنا. ⵓⵔ ⵏⵖⵉⵢ ⴰ ⵏⵣⵣⵏⵣ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏⵅ. ⴷⵖⵉ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵍⴰ ⵜⴽⵔⴰⵙⵏ ⵜⴰⵎⴰⵔⴰ. ⵜⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⵉⴽⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵜⵜⴰ ⴳ ⵎⵉ ⵏⵜⵜⵉⴷⵉⵔ ⴳ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⴰⴷ, ⴷ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⵏⵏⵙ ⵍⴱⵍⴰⵏⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵓⵅⴰⵟⵟⴰⵟ ⴰⵣⴳⵣⴰ ⵓⵔ ⵉⵕⴰⵄⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵓⵣⵣⵏⵣ ⵏⵖⴷ ⵜⵜⵙⵡⵉⵇ. اللي ما راعاش فيها التسويق والتحويل. ⵍⵎⵓⵅⴰⵟⵟⴰⵟ ⴰⵣⴳⵣⴰ ⵢⵓⵛⴰ ⴰⵅ ⵍⴱⵍⴰⵏⴰⵜ ⵙ ⵎⵉ ⵖⴰ ⵏⵅⴷⵎ, ⵢⵓⵛⴰ ⴰⵅ ⵍⵎⵄⴰⵡⵏⴰⵜ, ⵉⵄⴷⵍ ⴰⵅ ⵍⵇⵡⴰⵎ ⴷ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵎⵉ ⵏⵅⴷⵎ. ⵏⴽⵏⵉ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⴰⵢ ⵎⵉ ⵉⵄⴷⵉⵍ ⴰ ⵏⵔⵣⵓ ⵅⴼ ⵍⴰⵙⵡⴰⵇ, ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵎⴰⵏⵉⴷⴰ ⵖⴰ ⵏⵣⵣⵏⵣ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏⵅ, ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵎⵉⵎⵛ ⵖⴰ ⵏⴳ ⵃⵎⴰ ⴰ ⵏⵎⵢⴰⵡⵉ ⴷ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵍⵎⵓⵅⴰⵟⵟⴰⵟ ⴰⵣⴳⵣⴰ. ⴰ ⵏⵙⴽⵜⵉ ⵉⵙ ⵎⴰⵙ 92 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵟⵟⵓⵏ ⵙⴳ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⴰⴳ ⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴳ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵙⵎⵉⴹ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵇⵇⵉⵎⵏ ⵍⴰ ⵜ ⵣⵣⵏⵓⵣⴰⵏ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⴳ ⵍⴰⵙⵡⴰⵇ. ⵉⵍⵉⵏ ⵉⵎⵙⵅⴷⴰⵎⵏ ⴷ ⵉⵎⵙⴰⵍⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵓⵙⵓⵊⵉⴷ ⴳ ⵍⵓⵣⵉⵏⴰⵜ ⵜⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⵎⵔⵣⵓ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴳ ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⴰⵙⵡⴰⵇ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴽⵓ ⵢⵉⴷⵊ ⴷ ⵎⵉⵎⵛ ⵉⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵜⴰⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⴳ ⵏⵏⵓⵄ ⴰⴷ ⵍⵅⵓⴹⵕⵜ. ⵉⵙⴳⴳⵓⵔⴰ ⵔⴰⴷ ⵏⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵍⴰⵡⵇⴰⴼ ⴷ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵜⴹⵉ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⴱⵔⵉⵃ ⵜⵙⵙⵃⴰ ⴳⵉⵙ ⵎⴰⵙ ⴷⴰⵔ ⵜⵉⵡⵓⵜⵛ ⵏ ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵔⴰ ⵜⵉⵍⵉ ⵜⴹⵓⴼⵉ ⵏ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⴷⵉ ⵍⵃⵉⵊⵊⴰ ⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ. ⵜⵖⵔⴰ ⵉ ⵉⵏⵎⵍⵉⴷⵏ ⵏ ⵍⴰⵡⵇⴰⴼ ⴷ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⴼⴰⴷ ⴷⵉⴷⵙ ⵏⵢⵉⵍⴽⵉⵎⵏ ⴽⵉⵖ ⵥⵕⴰⵏ ⴰⵢⵢⵓⵔ ⴽⵉⵖ ⵜ ⵓⵔ ⵥⵕⵉⵏ, ⴼ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏ ⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵎ ⵖ ⵓⵎⵉⵥⴰⵕ ⵏⵏⵓⵏ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉⵔⵖⴰⵏ ⴼ ⵓⴹⵓⴼ ⵏⵏⵓⵏ, ⵏⵓⵊⵊⴰ ⴽⵯⵏ ⵉ ⵓⴼⵓⵍⴽⵉ.